বিয়া বলে তিন্না গরি। খবর মিডিয়ার মাধ্যমে, একটাকে তালাকও দিয়েছেন। এসব কননি? বিমানবালা উগ্গল্লয় ফেম গরি ফেলাইয়ে। এসব বিমানবালাগুন এক্কানা টল ফিগারে লম্বা, চেয়ারা এক্কানা সুন্দর। ইবা হুজুর তো বড় খুয়াইশ্যা হুজুর, বাংলা শিক্ষিত। ইবারে দেইক্যে, আঁরার দেশর উগ্গা বোয়ালখালীর ভাষা ন আছে না, ফরে না চোখের ফলক। মলইয়ে চোখ গণ্ডগোলাই দিয়েছ। এন তো খাম্যুয়াগুন। এই যে কননি? উনে এন খাম্যুয়াগুন। আফসোস। বউ তিন্না আছে, তিনটা বিবি। উগ্গরে মিডিয়ারে জানাইয়েরে তালাক দি ফেলাইয়ে। তালাক দিয়ার ফরে আবার হঁত্তে হঁত্তে ঘরত গলাই ফেলাইয়ে। তো মিডিয়া যেইল্যা জানাই তালাক দিয়স, ঘরত গলাইতে মিডিয়ারে না জানাবি? একটু বলেন না। ঘরে ঢুকাইবার সময় তো মিডিয়ারে কিরা ফরিবো? আর বউরে যেতে তিন তালাক দে, ইবার আছে না? ন মাতর কা? এ মলইবা গলাই ফেলাইয়ে দে ভাই। আপাতত কমপক্ষে ইল্লাসারা দিলো, হালকা করিয়েরে, যেনে এনে লাইন করি লইত তো, ইতে ছারি দিলে। এত বড় বদমাশ তারা। এই রকম আরেকগুয়া ঘটনা হইয়্যে ফসিমে। হুজুর হুজুররা বুঝার দেরি। হুজুর, হদে কি? আমি বিবিকে, মাথা গরম আছিল, ঠিক ন আছিল, বউরে তিন তালাক দি ফেলাই। তো হুজুরে কদে, ইবা তিন্না মারি দিস না? কদে অয়। হুজুর দে ইবা মাথা আছে নি বা, ফেট্টো। হইছো? ফেট্টো। ও আর উনত্তে কেনে তো চোখ শরম হইলে আছে, এমন তে ইয়ানো নাই দে। ইতারাত্তে ইয়ানো নেই। ফেট্টো কদে, তিন্না কই ফেলিস না? কদে অয়। তো ফেট্টো কদে, ইল্লাসারা দিয়া ফরিবো। কদে, বুইরগা কদে ইল্লাসারা কইলে? কদে, ইবারে একজনরে বিয়া দিবে, ইতে যদি ইবারে তালাক দে, তারফরে তুঁই কবুল গরি লইত্তারিবে। ইতে কদে, মানুষ এইল্যা ফাইয়্যুম খডে, হেউন ফাইয়্যুম খডে? হুজুরে কদে, বাআরে কা যদে? হত্তার কাম আছে? আর ফুতের ফুত 2 ঘন্টার লাই চুক্তি করি মসজিদত কাম করি ফেলিল দে। আল্লাহ এগুনরে লাজ শরম দিত হয় আর না করে। গুনা ফাতলো গোস্বা অই যার দে। কদে, আঁর বিয়াইগো ওয়াবি ফরি গেইয়ে গই। হুজুর কদে, আঁরা চাইছি দুনো দে ফাল্লা। হারাম ন ভাই, তোঁয়ারা ন চিনঅ নি? হায়া শরম গেইয়ে গই। মাজার এক্কিনি চুমা দিলে বেদাত। জুলুস বেদাত। মানে জুলুস বেদাত। জুলুসত যাইত ন। মিলাদুন্নবী ইবা নয়া জিনিস, ঈদে মিলাদুন্নবী বেদাত। উন রসুল পাকের জমানায় ছিল না তো। আমার কথা কইলে, রসুল পাকের জমানায় ছিল না, জুলুস ছিল না, মিলাদুন্নবী ছিল না, ওরস, ফাতিয়া, চাইদ্দিন্না, চাল্লিশা এগুলো নূর নবীর জমানায় ছিল না, সাহাবায়ে কেরাম করে নাই। তো তুই যে ভাই মাদ্রাসাত এত বড় 30 ফারা কোরআন শরীফ, ফাআরে ফর্বতে ন গছে দে, এইল্লে কোরআন শরীফ উগ্গা ডাকত রাখি, হঅরগান তুলি ফোয়া উগ্গা যে হাম বানাই দিলি, ইয়ান নবীর যুগত আছিল নি? ইতারা ফাতল করছে। এত বড় উগ্গা কোরআন শরীফ, ফাআরে ফর্বতে ন গছে দে। ইবারে ডাকত রাখি যে হঅরগান তুলি উগ্গা কোমলমতি ফোয়ারে যে জেনা করি ফেলালি, বলাৎকার করলি, ইয়ান নবীর জমানাত আছিল নি? ইয়ানরে বেদাত ন কলি? বাত্তন হনে দি ফেলাইবো না? উনিলে মাথার দেড়ে। চা দে দে। মারি দে, মারি দে। চা এক্কানা ফানি ঢালি আনিস না বা, ঠান্ডা হইলে গলাত দে। গরম বেশি ফেললো ওড়ো। আল্লাহ বুঝিবার তৌফিক দঅক। বিরক্তি লাআর না? এগুন অবাজান, আল হক্কু মুররুন। তিতা অইলেও অজম গর, তিতা অইলেও অজম গর, এগুন ওয়াজ। রসর ভিতর আসল। আল্লাহ আমল গরিবার তৌফিক দঅক। বহুত জনে কদে, জাহাঙ্গীর হুজুর আঁসায়। এগুন আঁসাই দে না? আঁসাই দে না? আল্লায় বুঝিবার তৌফিক দঅক। সিদ্দিকে রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু। আহা। মক্কাত্তুন মদিনা যাইতে কদিন লাইগ্যে কইলাম? 14 দিন। আঁই ওয়াজ আছি অডত। উন আগাছা ছাঁড়ি দি। খুশবু লঅর নবুয়তর, রসুলত্তুন সিদ্দিক আকবর খুশবু লইয়ে, সিদ্দিক আকবর রাদিয়াল্লাহুত্তুন আঁরা লইয়্যম দে। বড় গরি কঅন না। আঁর হুজুরে ওয়াজ গরি কি, হযরত ওমর রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু খুতবা দিত মিম্বরত উইট্টে দে 12 তালি। আজিয়ার খুতবাত আইস্যে দে, কত তালি? 12 তালি। অর্ধ পৃথিবী যিনি শাসন করলেন, ওনার নাম হযরত ওমর রাদিয়াল্লাহ। তালি কউয়া? জুব্বা কউয়া? জুব্বা মোবারক একটা, তালি অইল দে 12উয়া। জুমাত আইস্তে এক্কানা দেরি অইয়ে দে, মুসল্লি উগ্গা থিয়াই গেইয়ে গই, আই ইমামুল মুসলিমিন, আপনার থেকে আসতে এত দেরি হলো কেন? অথচ ইবা অর্ধ পৃথিবী কিরির দে? ইবারে প্রশ্ন গরের দে একজন সাধারণ ব্যক্তি। আঁরার উগ্গা ফাতি নেতারে গরিত্তারিবো না? হইবো দে, ফুতরে সা, সা মানি সামাল। এই যে বুলর ফাল্লা। আর উগ্গা নেতায়, উগ্গা মন্ত্রী, কিয়ার কান্দত আত দিলে, ফোয়া ইবাল্লয় মাতিত্তারে না? উগ্গা ফাইপ গাড়িলো টিয়া দিয়া ফরিবো। কয় ইঞ্চি গাড়ি, ইঞ্চি মজিম টিয়া দিবে লো। আহা। আইয়ন ভাইঅল মুরব্বিঅল। হযরত ওমর রাদিয়াল্লাহ হদে, উগ্গা জুব্বা আছে ইবা, আঁই এক্কানা রাষ্ট্রীয় কাজে ফজরর নামাজ ফরি বাআর অই, এদি আইস্তে আইস্তে এক্কানা কি অইয়ে? ইবা ধুইয়েরে ফুয়াত দিলাম, ফুয়াইতে এক্কানা কি অইয়ে? আহা। সুবহানাল্লাহ। উনি ইতিহাস স্বর্ণ অক্ষরে কেয়ামত পর্যন্ত উনার নাম থাই যাইবো কি ন না? হেসে কন নি? আচ্ছা, মানুষ বাঁচিবাল্লাই কটিয়া লাগে, এদুগ্গা ডাকাতি করা ফরে না? মানুষ বাঁচিবাল্লাই কটিয়া লাগে, এইল্যা ডাকাতি করা ফরে না? অগ্গর অগ্গর খাইবা লাগ দে, যে আইবো আইয়ক। এই যে কন নি? যে আইবো আইয়ক। সুযোগ তো। অ ফুতের ফুতাইন, গিলাজুন শিদাদুন মালাইকা, কট্টর মেজাজের ফেরেশতা দি, যেদ্দুর যেদ্দুর দেশের টিয়া মারি খাইয়স, গোস্তগুন কাড়ি কাড়ি লই জাহান্নামের আগুনত মেলা মারিবো কর দে। ঠিক। আফসোসর বিষয়। আইয়ন ভাইঅল মুরব্বিঅল, অর্ধ পৃথিবী শাসন গরিকে দে ব্যক্তি হযরত ওমর রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু। আঁর নবীয়ে বুঝাই দিয়ে দে,